Kyangli phuipamlaga gym sāra de, akhama shuti ne. Then akha aja hi gym sārai sāda, tārana Zingrotna gym sārai sāla, akhama hi shuti ne. Kalikha, mat gym akhama phui, akhama hila, mat sheng sākha, khanao thumna shuti sāsānra. Chi ishi office chungai nang ngai. Okay, ara ishi hi mathang mathang haophokra, ishi hina staff bing sāla hi ara jubing jina. Ito staff bing chao kinao la mipai se. Okay, ithumwui leishi khamataiya. Sānglāk eina mavāluiki ji. Ai sānglāk, okathui mikumo mirin ni hāngkharar ning ne. Yo. Thikahai tongkha, nathum thikahaibing hi history pāsolo. Naramli thikahai, natangli thikahai tongkha hi. Ai thirek chi theilungai kaji khipā khamsang sāmara. Yo, aya chang chili chi sāda, aya chang chili, violin li chi sāda, aya chang, thongri tang chi sāda, ilaga, as, kashui nai bai, kaji mang. Arui hili i matuipamlaga akham ta fu ji hai bai. Ala jipam, mikumo mirin mang ja aja hi, ajali malangvāluiki sāda ithumwui kachipi sāki de. Chieina, ajali malangvāluiki kajiwui ning eina phaninglaga sākha, kakapikla makapingaima, ringphāla ringphāngaima, maphāla masāngaima, thāda, phālāk eina ithum hi, aja leishingaroklāk eina, thāda ngathānki. Chieina, Mister Ningshang. Awui mai arui nathum atam maningranga, nathum hi leikashi, yangkha leikashi leikahaiwui, zingkum akhala maleiranga. Kathāla mikumo sāda nathumla kairā sāra ko. Aruiva national service sāwui da aruiva lairik tamrok ko. Akhama leikashinao khikha khalei katek kakai hi rāsāra ko. Ithum mati hi kaikai hi. Laa thāda shini kapikahai ko. Yang. Arui Ningshang lo kya shi kai klem them ne. Awui laali yangkhava ala. Thāda thumrā hangti thāwui kaikahaiwui mong thai yang. Chieina ara ana laa sāmira. Chieina ithum hi awui laa chila thāda enjoy sārumsa. Laga ishi hi, ishiwui school sāhaoda khangatei apam riva kava, thāda khamang zā hi kazang haoda, thāda chili ngalong tharai laga hili, rāpida laga, kali kajaili ticket sā ja, hi stage li kai saikhuila rākhangchai laga. Kha ala, ana saikhui rākhangkhui laga thuihai sāla, ala khuikhe, awui tongkhavai next bam ningla, yaruili ala ringphā chili thāda, yarui ringphā ngasakki interest eina haoda, okay, okay, khangkhuilu, khangkhuilu, thāda khang. Tharui ithum hi, apāngnao mang leida sālaga thāda, mong chi yang. Okay. Ningshang mang mang eina pāng pāng tu sito. Saint Joseph kaji school runo, college runo katambing hi, lairik kachemping mang. Laga naodala athum hi, otshokser. Je ila Saint Joseph li kasā yo. Yo, Kohimawui Lower Chanmari li, ojā matheila, Lower Chanmari li Saint Joseph College da, chili school leisā jida. Je ila chili, tamkā jina kating tamda chili tamkā otshokmi khar aji. Guruna hānga. I hi guruna kahāng. Guru Ruben na kahāng. Iva class 9 half manga. Iva class 9 half manga, kha Tangkhulli MA, BA kayākha leisālala. Hyderabad University li visiting professor sāda vākatā hi imang po class 9 half na. Yang? Guangzhou, China wui Guangzhou University li ina folk music wui vātamsei laga ana China, Chinese bing chila English ya mathem tam themla. China action eina sang rock hi sālaga la, zang sāla. Kathālala Guangzhou University li vātam kaje di Tangkhulnaoli arui hi visiting professor sāda khavā chi class 9 half pa chi mang tsā. MU li tātamsei din, MU lila aruila class visiting professor sāda class khuimi pamdalei. Chiwui kachāng chāngli lupā 2000 shāchat zai a. The class 9 half hina university li ok, state mangli ni nationally, internationally ojā sāda da khi amang. Ju thichangli ik chang na ji. Yo. Ithum khikha masākhavai khikha, khangachāna rao mi anao ithum kathāna Saint Joseph hili ojābing hi lairik kathi kharing tamkhuiserlaga, lairik pāpamli sam aha katong hi asam phuilaga, ishi father yanglu hi aku. Yo, lairik katamli akui sālaga. Ara chu aku, khangachāna sam maka chu sam pupo kahai kaji hi. Alungli aman kasak zanghaira. Shuri kishong ara chili yangkalo, chromite zangwui vang eina minerals, khamsata minerals ayur kachungchung zanghaina thingrong makharla. Thingrong makhar phokthura hi. Jara alungli stuff, aman kasak hi zangphokhaira. Chithāi sing, jane, khikha khang, ithum ma khikha khangachāna ne, khatala aji, hikathā ojā kathem themna tamcheilaga, aming leilāk kahai, Ukhrulli, arui, oi, Manipurli, thāda aming leilāk eina leida khalei. College akhana ithumli stage hili rākhuimilo laga, katamnaobingli, thāda, ngasan sākahainala, thāda ringphā rum khikha sālo da. Hikathā apam hokmi hi. Apat, phaningvākha ang yāla kapi mathuingai di, ithum. Thāda, thingai yino, yang, mirin yalak ne. Yang. Ringphāna ye, aji hi, ithum hi ringphā, kashap eina ringphākhavai sāsa, Saint Joseph li tamda khaleibing, aming chi phong kha, mahonda khaleibing, ning mateolāklo. Akhamang nathumna, atang hili freshers meet, nisi, aji freshers meet thaoda, nisi freshers bing, akchi ningkahaila. Jo, freshers meet ninglo. Okay, okay, ji. Akhai ni ta ngai khani. Ai, san sal jeng ne, san sal jeng. Hanky ne, hanky. The freshers kathar tarākha rāngarumsanghaira aji hili. The hili, inala Mumbai li, Delhi li, Tangkhulnaobing freshers meet tarākha zat kahai. Vākahai chili, ina kahāng, chili, iwui aim in life, ina hi sāra da rākahai hi, kathāna thuikahāng hi. Engineer thāi ni tiong ni kup. Ma, kaji Hyderabad li tank driver sāra da kahāng. Tangkhulli tank kathao maleilākmana da tank thaora da kahāng ya. Da chi. Tara hili hāngkahai tong hi hili khangachāna athum tong le hāngkahai hi, hi sāra, hi sāra di, ningla, ojā. Doctor mai tharan di. Kaja ar mo di yao hameng tao le tong sar ki ni ya doctor tharan le. Doctor di kiu doctor mai le dim tel khunong ge ayur chak le to ke yang. Then mi hi sāra kaji hi. Sāra kaji hi. Thāda, haklāk eina leilaga. Kasālaga, yanghailāk eina, chali li cheli tuksangkahai da dapam da kala chi, athumwui vang lāngshi pāngphi mi sine. Nathumli rāyanglaga, ningshānghai ningtala, ningshānghai, lairik tamngai fi. Ye, Miss Sung. Okay, khim le mina ana jap lung ka kama tong ina admission sāmi au. Kar kam kar le. Why? Ara the, thāda khar thot bing hi va, thāda tamluilo kaji hi, ma, ara matamngai bing chi, thāda. Chieina thāda tharlāk eina kahāngna, arui ili kali school hi leishilāk eina ithumli, taka uniform sanglaga, kahiu chili thing shaiki ji mapni vāran. Eng san san arui to kathing lam shaolaga la. Kare laga thing ya shaoda arui shaola mashao, mei ji shetla mashaoma, akha sanla khikha khikha, asam ji thāda rāsanla khipākha, thāda, khi, yo. Chieina khare atam chili va, as, ithum school ka atam chili va, thāda samnao teo sang chi, kajen rākatong de. Rākatong hi, hi jijap khung chi, hi jijap khung chi, round, the rally khani kha, thāda hai mi yang. Azak zak shi tungli hi round khani sāmi hai chi ya. Khi on da ni ya, dan shi ya ji li, ni ni da ga va, khi shang khen la, khi shang khen la, khi shang person, hai person. Khikha sāla ojāna thāda, thāda, khi kam thāla laga, ina sai thāda staff ana rādi tamnao le, bro. Thāda, nathumli va kia. Thāda, respect leilāk eina, thāda, treat sāda leiya kia. Ithum atam ni sāshing yangkha, dai no, thāda, ojā pamkahai chi kak thina thāda. Ojā rāzang chi maram leilākla phungngai sā, homework phungngai sā, chieina ojā rāzang kha malai hai. Ichinai da. Kan thumli va chang sonao thāda, soda lei khi sāda khi theilaga. Ningchāng kang chi mashunga, ili tamngai chi. Mo, ai tamngai kha, ana nashi college wui media wui khikha ana sing lap. Mai, mai. Atam wui na ang ningpamna jo, mai, mai. YouTubers lei pa ya. Ai, hon na nashi wui ili pa ya. YouTubers yung thela dem no, ajo na Singchang phung chili festival ta ji ba. Mi sāshing ina lo sham ti na YouTubers sā mi ya. Kada la atam sāda lei, helicopter lei, hi sāda lei. Hi hailaga ara helicopter lei, helicopter lei hi. Ara tungli, yo. Ara chili. Te hi kapda lei hi. Ichao wa hi kaplaga ichao phone lei sai kung hybrid jing te hi. Ana hi control sāki de. Ara hi media, Facebook li sang, Instagram li sang, hi school li tai, tai. Chieina, nashi school li la ringphānai da mina hāngra. Chili artist rāzang mila, as ta thung mila, phao ka mila. Te hi ithum akha, ta tong khangarok char lei hi. Hili phung, hili kapamda leibing hi. Atam hili yangkada lei, muiya kathāna ithumli. Ya, muiyana phungzatda lei kaching ya thum mang ning ne. Singa raha bi award ni rodak mi thāda. Ithumna kapda lei hi. Ichao mang ning ne. Kha ithum tong kui phak vai da thāda kapda lei hi shinai. Pheisā lami re asma. Hon da jiva, ili kachangkhat kahāng jiva, nashi wui tamnao hi teomei, teowei da hāng jite. Kha akhon akha hi, ajiva akhon hi va. Hiwui shirok ta thai laga. Kha nashi wui shirok, shirok wui na khangte khikhala jiakha va, Mayarnaobing, mayar shoksāra tu sai da, ithumlo, athumna, jika ithumlo, oi, ithumlo. Tangkhul shanaobing mang, dom di, mayarnaobing, ungli dom sālala, ma ku dom sāre. Yay, yay. Yo. Yo, achon to ina khang Singchao phungli, ayan, let's rock! Kajuni, katamnao, hili college li pamda leibing, sai kaphung, ina da pang da, mayarnaobing da, akui chang kai chang. Ami hum singang me ya. Ai, mi hi chungda jiva, da, absent sāching jibingla, kasā hai taola. Ai, mi hi class, da, test kathā lei, jiakha, makā khangai kha, da, festival kathā lei, sports kathā lei, o laa kasā program lei jiakha va, aja textbook lam lei tuk jibing chila kasā laga. Hi, ina khani tum thei lei hi. Ai kathāla ina, arui khanuithotbingli da school makālak sāla mi akhangai lei la. Lairik kapā hi ara hi ithum makharei chang lui laga lairik kapā hi kompā maila khi sālaga. Category and the scorpion is called, kato, category pāpam jite. Arui hili, Dongni shang va, thāda issue wui all school ni. Ithum ni. Kha arui hili ria mi artist akha rāda lei hi, hi va nashi wui best sāmda lei hi. Hi lairik kapāla thā, makapāla thā. Ala DM College li kā jinu. Ala DM College li kālaga, college kasāngkharei makā ya. Ai, apāna makā khaning ko. Laa sāzatpana makā. Ei, shong akhali laa vāsā thuihai, ei, ka hili laa vāsā thuihai, kasāngkharei hi thāda makāki sālaga. Ina. Laa mang mung tamra ko. Laa eina lairik sorra ko. Chieina lairik pā chila thāda khaningsangda tamki ko. Chieina absent sāpaimara ko. Chila thāda sālo, laala sālo khi sā ji. Ai, mi chu thei chu. Da, na, khanuithot di iko nao hi. Ha? Then, ai ya, ja, ai na sam mau tam yao na ni. Then, chi, laga. Themlaina, khanuithotbing themda, ithum makharei laga, ai, da kati kring pa bang la. Arui va, national bing khi, khanuithotbing bang laga. Singlaina, class makā sāla khikha ung sālaga, lak lak unglaga. Au khikha chi AI li, ChatGPT li, ai. Ung hān kufur laga, da, chi, ung pā khuisai khi sālaga, da, pāla, exam kathā, kachang chang da pass sākha. Oh, chit ok thing ten lo mo. Chieina, ina chonthang ina mulaga, taka ChatGPT, AI li ngu haini, da ina, ngu, ina, da sapai sare jao mo. Ithum ka, old school bing chāngam theila, AI wui khi kau hi, ithum chāngam theilung de. Kro, yo. Ina angyā la, ina angyā guru ini phone sanglo laga. Guru, kyang, ara Tangkhulnaobing hi, kathāda khanuithotbing hi, laa eina da la, thuklaa eina makapila, ChatGPT li cho, laga create sālo, dong hāngsanglaga, sālaga, turr, da create sāmilaga chili, khuilaga, tune sangshanlo hi. Laga tune chili, AI li tune sangsak, AI li lyrics bing sak, khi sālaga, khi sālaga, kung kung.